Thuṭhentu bung 4. Deborah le Barak. Ehud a thih hnuah Israel mi pawl cu Bawipa ih hmaiah an sual lala. Curuangah Bawipa in Hazor khuapi ih a ummi Kanaan siangpahrang Jabin cu Israel a nehter. Siangpahrang Jabin ralkap pawl hotu bik cu Zentail pawl ih khuapi Harosheth ih a ummi Sisera a si. Jabin cun thir rangleng 900 a nei ih Israel mi pawl cu zangfahnak nei lo le ṭha lo zet in kum 20 sung a nehnen hai. Cule Israel mi pawl cu Bawipa ih hnenah an aihram lala. Culai ih Israel pawl thu rak ṭhensaktu cu Lappidoth ih nupi nunau profet Deborah a si. Efraim ih tlangpar ram, Ramah le Bethel karlakah ungkung pakhat a um ih, a cuih ungkung hnuaiah cun Deborah cu a to ṭheu ih Israel mi ih thu pawl cu a ṭhensak ṭheu. Israel mi pawl in a cuih hmunah cun an va fuk ṭheu. Cule Naftali ram, Kadesh khuapi ih a ummi Abinoam ih fapa Barak cu Deborah in a ko ih, "Bawipa, Israel ih Pathian in, 'Feh awla na minung pawl cu Tabor tlangah hruai hai aw. Naftali le Zebulun hrin pawl sung ihsin ralkap 10,000 la awla Jabin ralkap pawl hotu Sisera cu nangmah do dingah Kishon tiva ah ka ratpi ding. Rangleng pawl le ralkap pawl thawn a ra ding nain amah ih tlunah nehnak ka lo pe ding,' a ti a si," tiah a sim. Cutikah Barak in, "Ka hnen ih na feh a si le, na sim vekin ka feh ding. Na feh lo ahcun ka feh ve ce lo ding," tiah Deborah cu a sawn. Cule Deborah in, "A ṭha, ka feh ding, sikhalsehla ral kan neh tikah zianghman minthannak na ngah lo ding. Ziangahtile Bawipa in Sisera cu nunau kut sungah a pe ding a si," tiah a ti. Cule Deborah cu a pok ih Kadesh ah Barak thawn an feh. Zebulun le Naftali mi pawl sung ihsin Barak in ralkap 10,000 a lak ih Kadesh ah a fehpi. Deborah khal a feh ve. Culai ah Ken mipa Heber in Kadesh kiang Zananim ih a ummi sasua kung kiangah a puanthlam a sak. Heber cu Moses farnu ih pasal Hobab ih tesinfa pawl Ken miphun hnen ihsin a cer ih Kadesh kiangah a thleng. Sisera cu Abinoam ih fapa Barak Tabor tlang a thleng zo tiah an sim. Cutikah a thir rangleng 900 le a ralkap hmuahhmuah a khawm ih Zentail mi khuapi Harosheth ihsin Kishon tiva tiang an feh. Cutikah Deborah in Barak hnenah, "Feh aw, tuihsun hi Bawipa in Sisera na kut sung ih a thlenter ni a si. Bawipa in a lo hruai a si," tiah a ti. Cule Barak cu a ralkap 10,000 thawn Tabor tlang ihsin an vung feh. Barak le a ralkap pawl cun an nam ih, cuvete cun Sisera le a rangleng le a ralkap pawl hnenah Bawipa in buainak a thlenter. Sisera cu a rangleng ihsin zamrang in a ṭum ih a ke in a tlan. Barak in Sisera ih rangleng pawl le ralkap pawl cu Zentail mi khuapi Harosheth tiang a dawi ih ralkap pakhat hman zuah loin a that ṭheh a si. Sisera cu a tlan vivo ih Ken miphun Heber ih nupi Jael ih thlam lam a pan. Ziangahtile Hazor khua siangpahrang Jabin le Heber innsang cu an rual aw zet. Cun Jael cu a feh ih Sisera a va hmuak ih a hnenah, "Ra aw, ka bawipa, ka thlam ah ra aw, zianghman ṭih ding a um lo," tiah a rak ti. Curuangah Sisera cu a feh ih Jael cun a puanthlam ih puanzar phenah a thup. Cule Sisera in, "Ka ti a hal ih tidai i pe hram aw," tiah a dil. Jael in saphaw tithawl a ong ih cawhnawi a la ih a pek. A in thluh hnuah a thup sal. Cun Sisera in, "Thlamka ah khan ding awla mi pakhatkhat a rat ih, 'Thlam sungah zotal an um maw?' ti ih a lo suh a si le, 'Um lo,' tiah a rak ti aw," a ti. Cule Sisera cun a bang tuk ruangah a ihmu thaw zetin a itthat. Cutikah Jael cun sobul le puanthlam khennak fungzum a lak ih a thup tein a pel ih a hnakhang ihsin leilung tiang tlang ko in a khen cih. Cunah Sisera cu a thi. Barak cu Sisera hawl in a rat tikah Jael in a va hmuak ih a hnenah, "Hinah ra awla na hawl reromi pa cu ka lo hmuh ding," tiah a ti. Barak in Jael cu a thlun ih a lu ihsin fungzum thluah hnirhnir in leilung ah Sisera a rak thih kha a hmu. Cuih sun ah Israel mi hrangah Bawipa in Kanaan siangpahrang Jabin cu a neh. Israel mi in siangpahrang Jabin cu an nor deuhdeuh ih a neta bik ah an that.